Tuni takin video khat na bawl nawn dia. Tuni taka hon gen ut ahih leh, i gam buaina kum nih val pengpeng ahi ta a. Tu tanin i demand te, i thil nget te center in hon ngaihsak lou, hon don lou, i le kilawm takin om a. Huai chiang le eite le i pumkhat di pankhawm di chi'n nasa takin i vaisai a, mah le tu chiang te i pumkhat taktak, pangkhawm taktak thei nailou i om a. Huaiziakin Toupa'n khamkham ah zilna, siamna, pilna, theihna ka neih kei lele, khamkham ah Pathian nasem khat ka hihna ah i gam buaina te ka ngaihtuah sek a. Sihna tuak te ei innsung a dia i koih chiang a, nu le pa chan te ei dia i kikoih a, u le nau, ta le nau tan te ei a dia i kikoih chiangin a na mahmah mai a. Huaiziak a hon na paisan sa te zal a, bang ahiam khat kit a, tua mah kivaihawmna i muh teitei na di chi'n a lungsim te ka na seng zel a. Huchiin Toupa thu a kipat a, a natna di le omlou, liamna di le omlou, manna di le omlou a, saptuam denomination tengteng i kipumkhat theihna di le mipite i kipumkhat theihna dia Pathian in thu puan khiak di le gen khiak dia hon theihsak a om a. Huai kha YouTube ah ka na gen a. YouTube le 80 val bang ahi ta dia ka bawl. Huai ah bangchi le kipumkhat thei ding, bangchi le pangkhawm thei ding, bangchi le gal zou thei ding, bangchi le movement hat a, bangchi le center in i aw ngaikhia a, i demand hon pekin thei dia hia chih thu te khong ka na gen a. Ahinla zilna, siamna, pilna, theihna neilou i hih ziakin YouTube bawl le a en kha om khol lou in ka thei a. Huaiziakin tuni a, tu dakkal malam ah, nitaklam deuh ah YouTube ka na bawl a. Huai ah hiai thu mi khat hi leu chin le, a na en kha, a na mu kha na om uleh hehpih takin ei singtang mite omna gam teng ah hon na viral sak un. Mipite'n a theih ua, a muh ua, bangchi pan lak di hiam, hih theih a kigin theihna di uh chi'n a ngetna e ka na bawl ahi. Huan a tuni tak a ka gen ut ahihleh, huai a ka thugente i pumkhatna di, pankhawmna di kha, denomination hiai zah, pau le ham, chi le nam hiai zah i pumkhatna di chu thil hithei ngailou maithei. Mihing ngaihtuah zaw thil hithei ahi kei. Mah le Pathian a dia haksa a hithei lou a om kei. Huaiziakin Pathian thu apat a kipumkhat thei hi, pankhawm thei ahi. Chan di leng omlou, manna di leng omlou, natna di leng omlou, liauna di leng omlou a kipumkhat thei ahi, chih kha ka na gen a. Kuate'n mapi di, kuate'n lamkaih di chihte kha ka na gen a. Tuni takin a, huai thu ana kigente kha, dik na sa uh hia, dik na sa kei uh hia, chih kha, mipi lam apat a theih ut huaiziakin a, huai dotna, question chih dan in a, tuni tak hun chu video ka hon bawl ahi a. Mun teng a mipite'n leng, a dik na sa uh hia, dik na sa kei uh hia, hon hilh unla, saptuam a heutute, pastor, evangelist, saptuam upa, hausate, ahihkeileh makai tuamtuamte'n leng, dik na sa uh hia, dik na sa kei uh hia, kihilhtuah di ua. Dik na sa kei uleh leng, pan i la thak zel di ua. Maw. Huchiin a, maban ding sawn tou di dan a kithei di ahi a. Huaiziakin i kitheihtuahna dingin a, ka phone, ka contact number, ka min, ka omna, ka nasep ka hon gen dia. Ka min ahihleh Pautinlian. Tangmual ah, hiai Singkangphai, Hengzek a Tangmual ah ka om a. Ka nasep ahihleh mipi missionary ka hi, ka kichi a. A ziak chu bazar ah, khopi sung a, lamgei ah Pathian thu gen, Pathian la sa, lam a Pathian nasem ka hi a. Mipite bazar a hong paite'n 10, 20, 100, 200, 1000, 2000 a hon pia ua. Huaite ah i tou delh a, huaite ne a, huaite zang a, hichia Pathian thu gen toutou thei ka hi a. Huaiziak a mipite sponsor ka hi, mipite missionary ka hi, ka chi a. Mipi a ka hi, mipi kei a ahi. Huaiziakin saptuam kidaidanna a dim i hih ziakin, kei mipi a ka hi, kidaidanna gam a om thei ding ka hi, kei ka chi a. Saptuam leng omna, mumal leng neilou a, hichia om mai ka hi, chih ka hon gen henla. Ka phone number ahihleh 9612383826. Huai kha ka contact number ahi, chih ka hon gen henla. Huchiin a, tuni tak a hiai mipi lam akipat a dotna ka hon bawl. Dik na sak uh leh dik na sak lou uh, hehpihtakin hon hilh thei le uchun, chih ka hon nget ahi. Mihi i hihna ziak a gen khet, gen val, gen khial a om leh kingaidam in a, i gen khak, i gen dik a om leh Toupa'n i chan chiat ua dingin hon vualzawl sawt ta hen. Amen.